Kita pagi alae raki agi kare. Kele karaso pedere re. Kele karaso pedere re. Iyo, hea dotu lalo de. Barang kayaknya mau telepon terus. Gimana membantu tadi, kawan? Ani, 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 ani. Tadi kan. Boli mai tadi kan, nggahi sia. Dia baru tahu, man, tadi kan. Baru tahu. Uma, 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 uma. Uma, uma, uma. Ne'e si uma re. De wati kolona kabe ro. Alae, Pak. Bisa jadi kabe re. Som telepon pemadam kebakaran. Som telepon pemadam, Pak. Lama, lama, lama. Kau dah. Kenapa telepon ini? Irae, wateka ta dei rai mai. Eh, ambulans ya. Santai, Ri.